Chjunü kjogü. Enunciados en tiempo pasado. Nu lele u we nu xomü. El bebé lloró de noche. Nu b'ezo u pepji kja juajma. El señor trabajó en la milpa. Nu mixi u b'ugü punkjü. El gato corrió mucho. Na ts'ixuntri u si ixi. La niña comió manzana. Nu jmo u sa punkjü. El pez comió mucho. Nu ngoñi u sa nrechjo. El pollo comió maíz. Angeze u chomü lulu. Él compró fruta. Nu xomü u na jotrü. La noche era fría. Ko u karü a nzumü. Él estaba en la iglesia. Nu baga u si pjiño. La vaca comió pasto. Nu pjadü u si ixi. El caballo comió manzana. Lalo u sa chjomechi. Lalo comió pan. Mari u na penche. Mari estaba lavando. Nu ts'ixuntri u nejme. La niña bailó. Ni dyo u sa ngoñi. Mi perro comió pollo. Angeze u nzhodü punkjü. Ella caminó mucho. María comió conejo. María u ñonü kjua. Carlos u tonjo kja ni xomü. Carlos cantó en la noche. Ni tata u chusü ndeje. Mi papá tomó agua. Ni kju u chekje na nzana. Mi hermana observó la luna. Angeze u nejme kja mbaxkjua. Ella bailó en la fiesta. Ni nana u si naja ixi. Mi mamá comió una manzana. Nu ts'ixuntri u tonjo. La niña cantó. Nu mixi u eñe kja chebi. El gato jugó en el pasto. Nu dyo u chusi. El perro tomó agua. Nuzgo u si na ndora. Yo comí un durazno. Nu b'usi mi pesi lulu. El canasto tenía fruta. Pokjü.